Cha nel monney sym aym er sport er chor erbee. Ta Lucas, my vac, ta eshyn cloie bluckan coshey, s'mie lesh sport erbee. S'mie lesh bluckan coshey, as eisht bee orrym cloie bluckan coshey ayns y gharey. Agh ta Lucas cosney yn varriaght bunnys dagh laa. T'eh reaghit dy vel yn gamman just 10 minnid ayns lhiurid, 10 minnid son bluckan coshey dagh laa. Agh cha mie lhiam bluckan coshey. Cha mie lhiam sport. Cha mie lhiam gammanyn er chor erbee. Cha nel mee cloie sport er chor erbee. Cha nel mee noi sport, agh ren mee brishey my abane ec blein shoh chaie, as cha row mee eer abyl dy gholl shooyl, as ta shen jannoo orrym. S'mie lhiam shooyl, as shooyl mygeayrt jeeaghyn er y voayl, agh cha nel mee son ratçhal ny roie ny red erbee myr shen, cha nel mee feer vie ec y lheid jeh shen. Tra va mee aeg, va mee my roieder. Jeeaghyn orrym nish, cha veagh oo smooinaghtyn shen, agh ren mee roie er ny sleityn, ratçhyn ny sleityn. As ren shin jannoo eh tree keayrtyn, voish Rhumsaa gys Purt Çhiarn er ny sleityn. As 7 oor, 26 minnidyn eddyr Rhumsaa as Purt Çhiarn harrish ny sleityn, ta cooinaghtyn aym er shen. As cha nel mee jannoo monney ny laghyn shoh, agh ta mish yn cloieder share ec cammag sy teihll. S'yindyssagh, ta'n twoaie dy kinjagh yn varriaght jeh'n ghamman shen. Er-lhimmey jeh'n nah daa vlein, cha nel shin jannoo ro vie, ta rouyr dy leih sy jiass cloie nish. Cha lhisagh shen ve, agh ta'n twoaie ny share ec cammag, ta mee braew shickyr, as ta mish cloie shen dagh vlein. Cha nel, cha mie lhiam sport. Foddey share dou cloie kiaull as y lheid. Shen sport dy liooar, ghooinney. Ta mee cloie bluckan coshey tra ta traa aym, agh ta mee gaase beggan shenn nish, so cha nel mee cloie dy mennick, agh s'mie lhiam cloie bluckan coshey, as s'mie lhiam shooyl er ny crink, as s'mie lhiam goll magh er roar, agh cha nel mee jannoo shen dy mennick. As s'mie lhiam goll magh ayns finneig marish carrey aym. Shen eh. Aye, s'mie lhiam sport, cha nel mee cloie sport nish. Tra va mee aeg, va mee cloie sport ec Castle Rushen as y lheid, as va mee coontey ram jeh cricket as foast s'mie lhiam jeeaghyn er cricket tra ta caa aym's. As s'mie lhiam bluckan coshey, cha nel mee jeeaghyn er monney bluckan coshey nish. As tra va mee ayns Lunnin, va my charrey, v'eh Paul Dole, as mish, Tranmere Rovers, as so ta mee cooinaghtyn goll lesh, just goll mygeayrt Lunnin dys ooilley ny stadium ayns Lunnin jeeaghyn er Tranmere Rovers cloie. As va shen yindyssagh, but, you know, cha nel mee jannoo shen nish, as cha nel mee er ve ec gamman bluckan coshey ayns Sostyn rish bleeantyn nish. But, so, gyn dooyt erbee, tra va mee aeg, va mee coontey ram jeh sport, as va mee cloie eh, but nish ta mee just, well, beggan shenn, yeah. Yn ynrican sport ta mish jannoo, shen shooyl son y chooid smoo. Ta mee roie beggan, agh share lhiam roie sheese y liargagh, cha nee seose yn ughtagh. So ta mee roie beggan mee hene, tra nagh vel sleih elley fakin mee. As seose ayns ny sleityn, tra nagh vel peiagh elley ayn, ta mee arryltagh dy roie. Cha nel mee cloie sport marish sleih elley, agh ta daunsin sorçh dy sport, so ta mee çheet dy ve slayntoil dy liooar trooid shen, er lhiam's. Agh ta mee shooyl gys scoill as er-ash nane ny daa keayrtyn dagh shiaghtin neesht. Cha mie lhiam sport, cha mie lhiam gammanyn lesh bluckanyn, t'eh agglagh, agh s'mie lhiam snaue as shooyl. Cha nel ad sport. Well, cha mie lhiam jannoo sport mee hene. Ny keayrtyn s'mie lhiam jeeaghyn er bluckan coshey, ny keayrtyn. Cha nel feer vennick, but share lhiam dy goll coshiaght na jannoo sport. S'mie lhiam troddan traauee, as shen sorçh dy sport. S'mie lhiam jannoo spotçh jeh my chaarjyn ayns yn Kiare as Feed, shen sorçh dy sport, yes. Cha nel mee cloie bluckan coshey ny red myr shen. S'mie lhiam goll shooyl as goll roie ny keayrtyn. As, oh yeah, yn sport share lhiam, shen billiards. S'mie lhiam cloie billiards, ta shin goll, ta possan ain veih'n jiass goll nish as reesht heose gys Cronk y Voddy, as ta shin cloie noi Cronk y Voddy ayns shen, as ny keayrtyn ta Cronky cosney as ny keayrtyn ta ny Jiassee cosney. Well, s'mie lhiam sport, agh cha nel mee cloie sport nish. Keayrt dy row va mee cloie rugby, tra va mee aeg, tammylt braew er dy henney. C'raad v'ou cloie rugby? Well, ec yn Colleish Ree Illiam va mee cloie ayns shen, as eisht va mee cloie son Vagabonds ayns Doolish. Cha nel mee cloie sport er chor erbee, ta mee ro litçheragh son shen. S'mie lhiam criggad erskyn ooilley, as rugby beggan. Cha mie lhiam bluckan coshey edyr. Criggad, ta shen feer vie. Ta shin jannoo, or ta Sostyn jannoo feer vie ayns yn Injey ec y traa t'ayn. O, cha nel, cha row as cha jean-yms cloie sport erbee, cha laik lhiam sport, dy insh yn irriney. Cha laik lhiam jeeaghyn er sport, cha laik lhiam jannoo sport, cha laik lhiam clashtyn mychione sport, cha nel mee toiggal cre'n fa ta sleih jannoo sport, dy insh yn irriney. T'ad goll magh 'sy, t'eh fliugh, as shegin dhyt roie mygeayrt, as ta sleih gaase rouyl kyndagh rish deiney ta goll mygeayrt brebbal bluckan er magher, as lhisagh ad er ve jannoo obbyr chiart. T'ad aasit, t'ad nyn baitçhyn, t'ad roie mygeayrt as lheim er mooin y cheilley, as t'ad ooilley rowlal mygeayrt 'sy laagh, as cha nel mee toiggal y chooish shen, cre'n fa ta sleih jannoo shen. Ta mee goll seose, shooyl 'sy crink, as nish as reesht ta mee goll snaue, agh çheu-mooie jeh shen, cha nel mee jannoo lheid shen edyr. Yes, s'mie lhiam sport. Shegin dou goaill rish dy vel mee jeeaghyn er sport ny s'menkey na ta mee cloie sport. Agh ayns y tourey s'mie lhiam cloie gammanyn as sport, s'mie lhiam ve çheu-mooie, ny keayrtyn ta mee cloie golf, as just sport erbee, ghooinney. Red erbee raad ta ort bwoalley red ennagh, s'mie lhiam eh. Well, ta mee ro henn dy chloie sport nish, agh tra va mee my ghooinney aeg, o, chloie mee bluckan coshey, as rugby, as criggad, as, o, va mee mie son snaue, t'ou toiggal. She, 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 as s'mie lhiam, o, tra va shin loayrt mychione jeeaghyn er y çhellooish, smooinaghtyn mychione yn rugby v'ayn kegeesh er dy henney, ny Shey Ashoonyn, va mee geiyrt er yn sheshaght veih Bretin, as ren ad cosney yn Triple Crown as yn Grand Slam neesht. O, she, va shen yindyssagh. She, dooyrt mee dy daink mee veih Bretin. Shen yn resoon ta mee geiyrt er yn sheshaght shen. She. Cha nel mee jannoo ram sport. Ta mee jannoo yoga. As ren mee jannoo karate blein er dy henney. As, och, s'mie lhiam karate, agh cha nel mee jannoo eh.